राम कृष्ण हरी, राम कृष्ण हरी। पंढरपुरे माय जो कोणी एक वेशा रेती ती। वेशा कतो नाच गाय, गीत गावाळ, नाच गायन करेवाळ ही वेशा येती जको, ओन एक बेटी येती। ओन बेटी येती जो कोणी ओर नाम कानोपात्रा हेतो। जको ऊ काई किदी, ओर बेटी जको अति सुंदर येती, घण सुंदर येती दिसायन। आणि ओर घरे माय भारेर माणसेर हाई आवजाव वेतो, कारण ओर याडीज ऊ करती ती धंदो वेशारो। जना पछ ऊ अतरी सुंदर येती, जना ओर याडी ओन कच, बेटा, तोन कच आबे हाई कतराक दाड आपणो चालेवाळो कच, म तो आबे बुडू वेती आरी चू, तार विषयरो काई तो देखणो। ओर सारू जो कोणी तोन राज दरबारे माय ले जाऊन चू। अन वत जको बादशाह रो जना वेतो नी, वत राज नर्तिका करन के तोन रकाडच काई। रेजो वत तू, रीस एकले रास रे माय हाई करन केताणी ओर याडी ओन कच। जना ओर याडीन ऊ कच कानोपात्रा की मन वसो पटेनी या, म असो करेवाळ छेनी। आणि मन काई कतो हाई केरी बंधने माय रेर छेनी, हाई करन केताणी कच। जना पछ अब काई करेरो बेटा, मन सुजेलो कोनी, थोडा दाड च, म डगरगी तो माणस जको आछे नजरेती देखेनी, हाई करन केताणी ओन घणो शिकदच। शिकदच जो कोणी ऊ वट मानेनी, कच म काई वसो करेवाळ छे, हाई करन केनाकच। केनाकच जना अबे काई करेरो, हाई करन केताणी ओर याडी गब्बे जावच, गब्बे जावच जो कोणी एक दाड घरे माय बेटी रचन दिंडीर माणस जाऊ करच, से वारकरी माणस जाऊ करच, कोरी ओ माते पर तुळस मेल्लेताणी जाऊ करच, केरी हाते माय वीणा, केरी हातेम टाळ, मृदुंग, वाटेन जे विठ्ठल नामेरो गजर करते जावच, ओर घरे मुंडागेन जावच। जावच जना ऊ देखलच, ओनेन देखताणी ओरो मन अतरा आनंदित प्रफुल्लित हे जावच। ओन वाटच की ये लोक कतरा आनंदेम च, कतरा येती जारेच, उत्साहाती जारेच, करन केताणी एक डोकरी जाऊ करच डावस जेन थामताणी ओन कच। याडी तू जारी ची जको मन थोडाफार काई छ जो क येर बद्दल, कत जारे चो, कुणशे देवेन जारे चो, मन जशे क करन केताणी कच ओन। क करन कच जना ऊ डोकरी ओन कच, काई कु म ये पांडुरंगेरी वाते, आणि किम कु, कतरा कु, सहस्त्र कोटी लोक ओर मुंडेती जे वर्णन करच वनेन सदा ओरो अंत लाभो कोनी ती, आणि म काई केवाळ कलागो तोन। अतरा समज ल की जे सुख ओर वाटेन जायर वळा मळच ऊ सुख कती मळेनी, पांडुरंगेर भक्ती माई जे मळच ऊ कती मळेनी। आणि ओर असो अमृत च, ओर नामेर वात सांभळन कतो एक अमृत पिलदे जू लागच हमनेन। आणि ऊ भक्ती करेवाळेनच मालम की पांडुरंगेर भक्ती करन काई सुख मळच जो कोणी। हाई करन कच जना पछ ऊ कच, ठीक च कच। आणि पछ ऊ बी वने लार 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 जावच, जावच पंढरपुरेन, पंढरपुरे माय जाताणी जको जे पांडुरंगेन देखलच ऊ दर्शन वो करन देखन ओर विच्छा हेनी होटो जाय। ई अवडा मोटो भगवंत च, येर पगे माय री कतो मार जीवनेरो सुख च करन केताणी ऊ कती जायनी, फरन ओर याडी सावं बी जायनी, कती जायनी, ऊ रेगी वतच। पंढरपुरेम रेगी, दाडी जो कोणी उठ परबाती से आंगणो झाडेरो, पायरी झाडेरो, ओन जे सेवा करेन लागी, पांडुरंग, पांडुरंग, पांडुरंग करन जे सेवान लागी। होटो फरन विचार किदी कोनी, घरदार काही किदी कोनी। पछ हाई करतू करतू माय काही वरस, 4 वरस, 10 वरस वेगे, ऊ पांडुरंगेर कनज येती। ऊ सेवा करती ती। जको एक वेळा दरबारे माय ऊ बादशाह काय आयो कच पांडुरंगेर मंदिरेन, को बादशाह दरबारे मायर कोई ओर शिपाई देवेर भक्ती करेवाळा आयो, कोई भक्ती सारू बी आवच, कोई कशे सारू बी आवच, जको आये आन दिटे जको अतरी सुंदर कलागो ई बाई च। अन आता झाडोबारो करीच करन केताणी देखलेन जान वत बादशाहन केनाके। केनाके जना बादशाह क्यो कच, ऊ आवच तो ठीक च, नीतर जबरीती ओन खिचन ल्याव करन केताणी। अन कशेक सुंदरी जको मन देखेर च करन के। पछ अब काई करेरो, पछ पांडुरंग, ओन आताणी कच, बाई चाल कच, तोन राजा बलारोच बादशाह करन के। जना कानोपात्रा विचार करच, ई ले जाताणी मन वतज रकाड नाकेवाळे, होटो काई मेलेनी हाई करन। जान कच, थांबो कच, म आवचू, पण म माई जान देवेर दर्शन लेन होटो आवचू केताणी माई डगर जावच। माई जावच गाबारा माईन कच, हे पांडुरंगा, मन आबे जर ले ऊ राजा लेगो कतो मन होटो तार सेवा करेन मेलेनी। अन मारो काई वने मुंडाग चालेवाळो छेनी, तो मारो जीवन यात्रा मन आतच संपायर च आणि मन मोक्ष देना, मन गती देना काई करन केताणी जको देवेर पगु पडे लग जाच। जना देव प्रसन्न वेताणी ओन जकोनी न स्वतः वत जको ऊ ऐक वे जावच। जत जकोनी कानोपात्रारो जको मोटो झाड हे मेलोच महाद्वारे माय कच, आज जकोनी ऊ भक्ती किदी अन देवेर चरणे माय लीन वेगी। कारण भक्ती करण चुकीरो छे, भक्ती करेवाळेन मुक्ती कना बी मळच। राम कृष्ण हरी।